Ngo bigel gílen takkubong, odokké ngoluk mamangké supak gídung, ekdom olokké bottapagné line katok. Hey guys, silo anu video dok takamém rakamang kumrigsudung, silo ngo ukum tu ukum tokké arombo dung, silo 19 April nolu tu kindakpong, sém ngo alakta dung, sém kanggela tu kindupé, silo vote bipénammé, sé morning 7 lokké 9 boja aropé sé likhita, sém tu kinta election commissioner bitang amna, sém bomna supak lento bong supak suma apa, karon gasumko line lapéram pila deri dang ngoluk sé ward do voter sin 1280 tangko. So raput bitor apa, mane 5ta nalage 6ta aropé sin lagi eku, édém pila ngo lomgamna vote bipénam médung. Odokké sokké okol vote dém biyesin ngo order bitomna lugémang, nolu bibek vote dém bilang, juntu party nolu aipé médagai. Buje ngoluk odonno gígela ngoluk homaj légapé ba raijor légapé appeal ladopé ba kam idopé. Joigyo byoktik nolu vote bilang, odokké bím jikaiké ngolu bolo mélikpé lagidak. Odokké ngo su morning lendakbong, sém bomgela bimilo, agot kampé ticket ba number magola dupénam kamang. Just, sém bomna gílang direct bolo gíalang sém kanggel bulu vote bimoyépé. Okay, so pura excited, ngo sin supak gípopé nolum poribek dém léngkanpé, 1280ta voter odik line é dubosong kinmang. So moya, 6:35 kidung, ngok bolop putok satang kiyé. So bolop pungen nolum majé léngkan mi sesta nolu video méndopé katila dula. Pa ngo gídakbong, actually ebalik election dé sé Lok Sabha tu ngoluk ké Iporiya ngoluk LP school lo voter center poridak. Odokké ngolukké sé MAC aru panchayat lokké ngoluk dolungot poridak. So édém pila lomgamna gídak. Supak puruma da, odokké ngoluk mamo bolo ruksé nol gígé mane. Lomna gígel vote bilang, ukum kam noi. So sémpin kagoj dém bomna, nok asin dém ménamné gígel gílangku. Ai. Odokké so supak gípopé, mane ngoluk gípomapé tatpa dung déko tani bolo line lal dungna, ngolukké itare gílat pai ko lulamang, apin sapin domapé gídak tu mamo gong sugela. So, powder ami onsu dong ajjé kam powder pa baru. Okay, supak gípopé, bolok poribek dém ajjé léngkan mi sesta. Pa ngo putabong sé, vote bipé koro. Okay, sé arang bipénammé, so, bolo ready luko bong sage. Okay, so, déko tani dunam pida. Khali lu actually. O, bitabong mane bondo. So, mane 7 ka biyam dak tu, supak moya aru 5 minute ko dura. Sé likhinam du, Iporiya Prathomik Vidyalaya. Okay, sé line lo boru. Wow. Guys, katok, rolokké line. Mane 7 bojat khuliye, aru 5 minute ko dura, ready. Guard sar bingau la do. Sébo. O, midokko katok. Ekdom line, line, line. Lambo lok. Ekdom odokké sé gents line. Ekdom, ngo sin line dong pui maro jago muni. Guys, supak anin dong puru bong, ekdom adha ghonta bo line lagitobong. Kintu bolok gípo lama piro jaga ro ko, odokké katok line, line, line. Ekdom lamba ké line dung. Bigel gílen takkubong, odokké ngoluk mamangké supak gídung. Ekdom olokké bottapagné line katok. Tolo milbong, bolo neng kere. Odokké nolu kindala, bolo CCTV dung. Karabong, bolo arabo sin dung. Ekdom gui domolo gíamama. Nolu doma ayol gídung kampo kampo bol. Ai. Okay, so, ma boy. Guys, finally ngo ukum putak kubong. Bolo 7ta bojat, ekdom correct do 7ta bojat gíamodung. Odokké ngolu 7:10 do vote dém bito. Bigel gídung kubong déko line, laladém nolu katoyépé. So, pura excited, odokké nolu sin ako lako lupangko last do, nolu sin vote bikap gímama supak lomna gígel bita, morning so, odokké nolu bibek vote bilang, joigyo byoktik bigela, ngolu bolo Delhi pé potiainamdé ngoluk karone ainé doying é. So, odokké sé vote binam dé ara dém allow mang, sém silo CCTV ém liktak, bairo ako, arabo ako, mane unlegal ilamang silo legal hobo lagibo. Oke mamílo, sékai sékaiké édémpé, dol sol magola ba aru okai awké awké taniém gíabo bolo vote dém nímola mane. Édém pila CCTV liktung, kiba eta problem hole mane direct bulum nirbason ayoge jail lo gíbo ekum. So, je ki nohok odokké appíngém aiyé purmapé vote bilangka, noluk awké awké ménam party dém vote bigela, dulangka bharotiyo nagorikotto hisape ngolu vote binamdé awké awké légapé baidu paina doying é. Odokké so guys, video majjauko sé election voter légapé jako moto. So okolai lumurmílo diyar dibo pare, aukom napum moin subilang. Okay, sé video sé olo mopéma né manok so video kapo katon aipo katon like, channel jodi anu kiyan subscribe lan logote ruin kaduné bell icon press lamon pam pin related video guys nora upload na parbo. Okay guys, next video pé no ríkiyé sam Instagram.